Ogbɛ to ɖo mɛ tɔn, ogbɛ kpo, ogbɛ soso ge kpo tɔn, un ɖi nu ɖɔ huhlɔn mitɔn vɔ zun yɔyɔ to jlɛ e mɛ mi biɔ oɖɛ mɛ te. Bɔ un gbɛ to nu ɖɔ do mi ɖɔ mi ku ɖo taɖagbe ɖe, ɖo mi taɖagbenɔ. Mi taɖagbenɔ. Boya e ma ye mi din, cigba mi na flin. Mi na flin, mi na flin ɖɔ Jiwheyɛwhe ɖe mɛɖiɖe etɔn ɖe sɔn fi ɖe mɔkpan nado sigan do wa flin nu mi, na mi sigan do wle awu bo do biɔ gigo etɔn mɛ. Toli ɖɔ Jiwheyɛwhe dla Benɛ kpɔn. Ovi etɔn ɖe e ze ɖo, e nyi Afrique de l'Ouest, e dla ɛ kpɔn. Bɔ un xo ɖɛ ɖɔ huhlɔn na ɖo to nukɔn yi to ɖɛ lɔ mɛ, Jesu na hɛn zun yɔyɔ na mɛ kpo kpakpata. Bɔ egbe azan wetɔ, nu e ji mi nɔ nɔte ɖo, mi ɖɔ ɖɔ mi na biɔ jona nylando. Cigba gbigbɔ Oklunɔ tɔn ɖɔ na mi ɖɔ nylando mitɔn lɛ kpo sin azɔn nyɛn ko wa to satin ji. Din mi lɛ lɔsu ɖo na yi azɔn yi wa ɖo miɖe ji. Mi ɖo na hun ayiha mitɔn do xia mi. Ntoli e to nukɔn ce mɔ pɛ. Cigba ni mi ma wa ɖe mi te ɖo, ma gan yi azɔn ɖo yi wa, ma gan kpɔn mi ɖo te. Bɔ ni a ka kpɔn Benɛ to mitɔn mɛ, a na mɔ ɖɔ nu ɖe ma nyɔn ɖe gan ylɔ ɖɔ ɖo Gungbe mɛ, wunvinɔ wɛ nɔ ylɔ ɖɔ a e? Wunvinɔ, gbɛtɔ naïve, wunvinɔ lɛ sukpɔ to mi mɛ. Etɛ nɔ hɛn mi zun wunvi to nɔtɛn mitɔn? Ntoli mi ma mɔ nukunnu jɛ nuhwihwla kinkan Jiwheyɛwhe tɔn mɛ ɖiɖe jɛ ɖo, ɖo lɔ nyi ɖɔ mɛ nyi agbasa wewe de tɔn lɛ, ye lɛ wɛ kan ɖe ye gan kan, ye tɔgbo lɛ ɖe sɛn mɛ ɖe ye na ɖe sɛn mɛ, yi ɖo gɔ ɖe ye na yi ɖo gɔ. Bɔ xo lɔ ɖe lɛ nɔ wa tin bɔ e ma nɔ kpe gbɛtɔ xia, ye ma nɔ mɔ nukunnu jɛ mɛ, adavo ni gbigbɔ we tunmɛ na mɛ, bo hun nukun mɛtɔn ɖɔ kpɔn, ehe hwe, ehe ye gɔ na, wɛ nɔ nyi nunywɛtɔ. Bɔ enɛ lɔ hɛn wunvi kpla mi, bɔ wunvi lɔ e wa ca mi do kpɔ kpodo sinsɛn kpo, sinsɛn lɔsu wa nyi kan ɖe na eɖe ɖayi, okan ɖe na eɖe ɖayi. Toli ni mi nyi wewe xiatɔ to Jakɔbu sin wema mɛ, Jacques sin wema mɛ, Jacques ɖɔ mɛ nyi sinsɛn ɖagbenɔ, mɛ he na nɔ kpɔn tɔciɔvi, nɔciɔvi, asukusinɔ lɛ, mɛ ma ɖo mɛɖe lɛ, mɛ enɛ wɛ nyi sinsɛn ɖagbenɔ. E ba nyi ɖɔ sinsɛn nylankan tin. Bɔ mɔ wɛ sukpɔ mitɔn, sinsɛn nylankan sin kan bla. Bɔ e nɔ hɛn mi tɔn sɔn onylan ɖe mɛ, biɔ nylan ɖe mɛ, zinzan ɖe ma kpe gan, ɖe ma sɔgbe lɛ. Ni e zun azan atɔn gbe ɖe ja, ni azan atɔntɔ oɖɛ lɔ tɔn, mi na mɔ tito ɖe gbigbɔ Oklunɔ tɔn bayi ɖayi na mi. Bɔ e na hun nu sɔn nuhwihwla ɖe lɛ nu, ɖe mi lɛn ɖɔ mɔ, a, e ma nyi nuɖe, vɔtɔ wɛ, tɔgbo tɔgbo mitɔn lɛ ko nɔ bayi, bɔ e ka nyi ɖekpo he dɔn mi ɖo godo to gigo Jiwheyɛwhe tɔn nukɔn. Wɔ ka ɖie wa nyi wan na Benɛ to lɔ tlala ɖe ɖie. Bɔ ma gan ze, ma gan ɖɔ ehe o, e ma nyi mɔ. Bɔ egbe weta he ji mi na nɔte ɖo, hwɛco mi na do biɔ weta enɛ mɛ, mi na lɛkɔ yi ehe nyi comme weta he nyi koko numima mitɔn tɔn. Koko numima mitɔn tɔn, xogbe ɖe Jiwheyɛwhe na mi, bɔ e tin to Psaume lɛ mɛ. Ni mi kpɔn Psaume lɛ, ota 37. Yovo ɖɔ 37. 37, 37. Afɔ etɔn 3tɔ. E ɖɔ ɖo le, na vɔ xia bɔ mi na se. Weta konkon lɔ, dondon lɔ, ɖe hɛn mi biɔ ɖɛ mɛ din. Dotudo Oklunɔ go, bo sɔ nɔ wa ɖagbe, nɔ nɔ ayigba lɔ ji, bo sɔ nɔ do afɔ na nugbo. Dotudo Oklunɔ go, bo sɔ nɔ wa ɖagbe, nɔ nɔ ayigba lɔ ji, bo sɔ nɔ do afɔ na nugbo. Bɔ e nyi ɖɔ mlɔ, Jiwheyɛwhe do ylɔ mi ɖɔ mi ni dotudo emi go. E ba nyi ɖɔ mlɔ, mi tin to jlɛ ɖe mɛ, bɔ gbɛtɔ sukpɔ to kɔ gbɛ sɔn Jiwheyɛwhe xo go. Ye to kɔ gbɛ sɔn Oklunɔ go. Ye to kɔ gbɛ sɔn ɖagbe go. Bɔ ye ma sɔ nyɔ aho alɔkpa ɖe ye nɔ wa ɖagbe ɖo. Ɖagbe wa nyi nuɖe bo bu do do ye. Bɔ ayigba lɔ ji ninɔ din, e wa yin tukla na ye. Sɔ ɖe ye to tukla jɛ, ye to gan xo, ye kan do, ye azɔn wa, ye ajɔ wa, ye do yi, ye do gɔ, ye ma mɔ osin ogbɛ tɔn fifa lɔ. Bɔ sɔ ɖe mɛɖe lɛ mɔ jlɔjɛ, ye gba xwe e nyɔ, ye ɖo xɔntɔn, ye ɖo nuɖe, nuɖe ma hwe do ye. Shigba ovɛ xumɛ gbigbɔ mɛ tɔn gbɛ kpote. Bɔ e zɔn bɔ ye ma gan do afɔ na nugbo. Ye ma mɔ jlɔjɛ, ye ma mɔ huhlɔn na ɖo do afɔ na nugbo. Bɔ eyin mi kpɔn ɖekpo enɛ, fitɛ wɛ e tɔn sɔn? Ɖiɖe un ɖɔ ɖo, wunvi go wɛ e nɔ tɔn sɔn. Wunvi go, kpodo ma mɔ nukun jɛ sinsɛn dagbe, sinsɛn nugbo lɔ go. Bɔ ni ɖɔ mlɔ a to ɖe mɛ kpɔn to egbe, a na ɖɔ bɔ na wɛ un ka na bayi ɖo? Nu enɛ lɛ, nu sukpɔ tin bɔ a ɖo ɖiɖɔ din bɔ ɖe lɛ xo kpla mi bɔ enɛ ye ji yɛn kpɔɛ kpɔɛ. Na wɛ un gan bayi ɖo, na wɛ un gan gbɛ ɖayi ɖo? Ni mi wo to nukɔn yi, a na mɔ. Bɔ na do sigan do mɔ nukun jɛ weta he mi na do xo ɖɛ to e yin azan wetɔ ɖo gbɔn ɖo na do fɛn akinkɔn na onylan. E tin to e yin Johanu sin we mɛ. Mi yi Johanu sin we. Johanu sin we ota etɔn 8tɔ. Ota etɔn 8tɔ. Bɛlɛ sɔn afɔ etɔn 1 ɖo jɛ afɔ etɔn 10tɔ tɛnmɛ. Afɔ etɔn 10. Oya mi gan sɔ azɛ finɛ go. E hihia ɖo le. Johanu ota etɔn 8. Ota 8 wɛ mi ɖɔ. Afɔ etɔn 1 ɖo jɛ 10. E hia ɖo le: Shigba Jesu yi oso Olivi tɔn ji. To afɔnu e lɛ gɔ wa tɛmpili mɛ. Gbɛtɔ lɛ kpo sɔ wa e ɖe. E sɔ sinai bo to ye kplɔn. Wekantɔ lɛ kpo Falesi lɛ kpo sɔ hɛn nawe ɖe wa e ɖe. Mɛ he ye wle to ayɔɖiɖe mɛ. Hwenu ye ze do cɛncɛn, ye ɖɔ hlan ɛ ɖɔ mɔ: Mɛkplɔntɔ, ye wle nawe he to ayɔɖiɖe mɛ, to bibasi mɛ. Dinvie, to osɛn mɛ, Mose ko ɖegbe na mi na do nɔ dlɛn zannu do omɛ mɔhunkɔtɔn. Shigba nawɛ hiɛ ɖɔ? Ye ɖɔ ehe do xwle e kpɔn na ye ni do tindo nuɖe na do slɛ. Shigba Jesu fɛ bo yi alɔvi yɛyɛ etɔn ɖo to wekan to ayigba. Shigba hwenuena ye ma gbɔ kikanbiɔ ɛ, e ze e ɖe ɖaga, bo ɖɔ hlan ye ɖɔ mɔ, mɛ he tin ma tin, ma tin nylan do to mi cɛncɛn, gbɔ ewɔ he ni dlɛn zannu do e. E sɔ vɔ fɛ bo to wekan to ayigba. Kpoɖɔ ye, hwenuena ye se, ye sɛ tɔn jɛ gbonu yi ɖokpo ɖokpo hɛn sɔn mɛxo ji kaka jɛ godotɔ ji. E sɔ kpo Jesu ɖokpo kɛɖɛ kpo nawe lɔ kpo to ote to cɛncɛn. Jesu sɔ ze eɖe ɖaga bo ɖɔ hlan ɛ ɖɔ: Nawe, fie ye te? Mɛɖe ma gble hwɛ do we? Ewɔ sɔ ɖɔ mɔ, mɛɖe ma, Oklunɔ. Jesu sɔ ɖɔ mɔ, mɔ wɛ nyɛ ma sɔ gble hwɛ do we. Yi, sɔn dinvie a sɔ wa nylan ba blo. Nishɛ. Bɔ mí tin do weta ɖe mɛ, he hɛn do hia ɖɔ mɔ, mɛɖe kpekpe ma nɔ nylan ma do. Mɛɖe kpekpe ma nɔ onylan ma do. Bɔ ɖe mí ma ɖo ɖo nylan lɔsɔ, Weta he e do xixlɛ mí ɖɔ mlɔ, mí ma ɖo na nyi dindintɔ onylan nɔzo mítɔn lɛ tɔntɔn. Mí ma ɖo na nyi dindintɔ onylan nɔzo mítɔn lɛ tɔntɔn. Bɔ e nɔ mlɔ nukun mítɔn tɛ sɔ wa mɔ, mí ɖo na nyi hwihwɛnɔ na do dɔn onylan mɔ kɔ wa Jiwewe de. Ma nyi na do slɛ gba, shigba na do vɛ Jiwewe ɖo onylan mɔ kɔ tamɛ to nɔzo mítɔn sin gbɛzan mɛ. Wɛ a na ze gbe towe ɖaga bo na ɖɔ: Otɔ e, un ɖi nu dinvie ɖɔ sɔ ɖe a wa hwlɛnganzɔn lɔ gbɔn sɔ, onylan gbɛ kpo to avun ho kpodo mí kpo. Onylan gbɛ jlo na ɖu gan to mí ji. Shigba mí wa ze míɖe hwle we, na do ɖɔ to nukɔn towe ɖɔ mí to nylan gbɛ ɖai. Un to xomɛgble gbɛ ɖai. Un to mɛnuvɛun gbɛ ɖai. Un to wangbɛna nɔzo gbɛ ɖai. Un to lalo gbɛ ɖai. Un to ajo gbɛ ɖai. Un to aɖiɖɔ gbɛ ɖai. Un to mɛkiklɔ gbɛ ɖai. Un to vlɛkocanko gbɛ ɖai. Un to ɖekpo ɖo hlan nɔzo ce, to linlɛn ce mɛ, to walɔ ce mɛ gbɛ ɖai. Mando, ze gbe towe ɖaga bo xo ɖɛ. Baba, to Jesu sin nyikɔ mɛ, mí ɖɔ nu do we na jlɔjɛ hia na mí na do sigan do lilɛ wa nukɔn towe to dinvie. To e yin azan awetɔ lɔ to zan finfɔn he mɛ, mí do kpɛ na yɛ wɛ na mí bɔ mí tin to gbɛ, to gbɛ nɔ ayigba towe lɔ ji. Bɔ mí do mɔ ɖɔ mlɔ, ɖe mítɔn ma gɔn ma ɖo nylan. Ɖiɖe un to ɖiɖɔ ɖo le, e hɛn mi flin oho ɖe a ɖiɖɔ to e yin mɛmɛsunnu e tin to Ajake lɔ sin onu mɛ. E ɖɔ ɖɔ yisenɔ lɛ kpo malenu lɛ kpo wɛ yin nylanwatɔ titengbe, azɔn nylankan watɔ titengbe to ayigba ji to egbe. Ah Baba, a nyɔn ɖɔ hwenu e un se xogbe enɛ, ayiha ce blawu, ayiha ce viavi, bɔ un kpɔn we hlan, un ɖɔ nugbo wɛ be, kpɔn nu le bo, kpɔn nu le bo, kpɔn nu le bo, nugbo a ɖɔ, a ma ɖo lalo. Shigba un wa nukɔn towe kpodo e yin akɔta Benɛ to sin vi tɔn lɛ kpo kpata. Yewe tin to Klisti mɛ titengbe lɛ tawun, ati yewe ma sɔ tin to Klisti mɛ. Mí biɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ ɖɔ mí gbigbɛ ɖai e yin onylan ɖekpekpe sɔn jlo agbasa tɔn dali, sɔn jlo e yin ayihɔn tɔn dali. Mí do ye gbɛ ɖai to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mí gbɛ onylan, walɔ nylankan, walɔ dio tɔn, walɔ kuku dio, walɔ mɛhɛngble tɔn. Mí gbɛ ɖai to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mí gbɛ ɖai owalɔ ehe yin mɛnuvɛun tɔn, walɔ na do yi mlɔ ayi kpodo nɔzo mɛtɔn kpo sin oho to ayiha mɛ. Kaka bɔ ye nɔ wa tɔn sɔn agbasa mɛ, ye nɔ wa tɔn sɔn ayu mɛ, na do yi jlɛ nu ɖo mɛ lɔ go. Mí gbɛ aze ɖai to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mí gbɛ wɔn ɖai to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mí gbɛ wangbɛna do hlan nɔzo, mí gbɛ ɖai to Jesu sin nyikɔ mɛ. Lalo, mí gbɛ ɖai to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ajo, agalilɛ, walɔ nylankan, mí gbɛ kplɛkpo ɖai to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ntori, hwenu e ye mɔ nawe ayɔɖetɔ enɛ bo ze wa nukɔn towe, ye wɔn ji ɖɔ emi lɛ lɔsu yin nylanwatɔ. Shigba ɖɔ ho do hlan ye ɖɔ mɛ e ma wa nylan kpɔn to ye mɛ kpo kpata mɛ ni dlan gan. Ɖo nɔzo mítɔn, un ma gan nɔ te fi din ɖɔ a ɖe mi na do sigan do biɔ, tin to ɖɛ na azan can we na ɖagbe wiwa do hlan nɔzo, na tudido do hlan we, na e yin gbejininɔ sin zɔnlin ɖiɖi to nugbo mɛ tayi ɖi nuɖuɖu na do sigan do nɔte to ayigba lɔ ji, c'est-à-dire na do sigan do zlɛ onylan he ja ojlɛ ehe ji to ayigba ji. O ma gan ɖɔ ɖɔ ntori a ɖe mi gbɔnvo gbeɖe. Ma sigan ɖɔ mɔ. Bɔ un ka do vivɛ we ɖo ta ce mɛ, bo do vivɛ we ɖo toɖomɛtɔ ce lɛ kpo kpata ta mɛ. Onylan sin okun to mí mɛ, hu adɔ na to Jesu sin nyikɔ mɛ. Hu adɔ na to Jesu sin nyikɔ mɛ. Walɔ nylankan, linlɛn to ayiha mɛ ɖɔ: Ah, boya wɔ e kplɔn we wɛ e ma yi ɖo wa nuɖe, mí lɛ mí ɖo wa nuɖe, ma gan ɖɔ mítɔn ɖɔ bo na sɔ ɖɔ wɔ tɔn, ma gan ɖɔ mí to alɔgɔ nɛ ni din fi ɖe gbɔn ni ba nuɖe wa. O kista mahalaba. Mí gbɛ ɖai xogbe enɛ lɛ kpo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Xogbe na nɔ slɛ nɔzo alors que ajigan lɔsu tin to mɛ mɛ. Mí gbɛ ɖai to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ mi biɔ alɔgɔ na ɖo yi o gbigbɔ mi to tayi ɖi ayigba he mi na to jijlo to hwe lɛ kpo nu gbɔn alɔgɔ gbigbɔ towe tɔn dali. Na ɖo sigan ɖo jɛ gangan sɔn nylan si na mi ni ma ɖo ɖu to xomɛgble he ja ayihɔn lɔ ji blo. Abasi ɖo a se ɖɛ gbe mitɔn. Se bo to acɛ ji to Jesu sin nyikɔ mɛ mi xo ɖɛ lɔ te. Ni cɛ. Bɔ ni mi to nukɔn yi to weta enɛ mɛ, mi do gbigbɛ ɖayi. Gbigbɛ ɖayi ne mi te ne mɔ. Ntoli ɖe Jesu Kristi ɖo ɖɔ na ye ɖɔ: Mɛ ma ɖo nylan to mi mɛ, mɛ lɔ ni nyi agan do e ɖo ɖiɖo ayi ɖɔ. Mi kpɔn nylankan mitɔn, o nylan mitɔn lɛ, bo yin ye gbɛ ɖayi tɔ. Wo nyi agan, agan lɔ he ye mɛ kpo, ye ma sɔ gan nyi ba, ye ze ɖo ayi, ye ze ɖo ayi, ye jo do ayigba. Mɔ wɛ mi ɖo na gbɛ nylan mitɔn lɛ ɖo ayigba ɖo nɛ. Mɔ wɛ mi ɖo na jo do nɛ nɛ. Bo na lɛkɔ sɔn nylan sin yo. Bɔ nylan ni nylan tɛ akpo kpo Jiwheyɛwhe kpo. Jiwheyɛwhe nyɔ ɖe e na hu acɛ na o nylan gbɔn. Bɔ ni mi kpɔn mɛmɛ nyɔnu he sin o gbɛzan mɛ ɖe Jiwheyɛwhe Jesu Kristi e hu acɛ na o nylan gbɔn to xo gbɛzan etɔn mɛ. E ɖɔ xo ɖo gbɛzan etɔn ji. E ɖɔ yi, ma sɔ wa nylan ɖe blo. O xo acɛ tɔn wɛ. O xo gbɛ tɔn wɛ. Ni mi kpɔn to akpa tintan ji, ye ma gble hwɛ do e. Ye ma ɖɔ ye na hu i ɖiɖe ye kan ɖayi ɖo Mose sin osɛn mɛ ɖo. Bɔ Yesu wa ɖɔ xo na ɖo tun i ɖo te. Nu ɖe wanyina nɔ bayi nɛ. Wanyina nɔ jla nu sukpɔ do. Wɛ ni a kpɔn hwɛndo mitɔn lɛ mɛ to egbe din to xɔgbonu flele, wanyina gbɛ ɖo tin do o blɔ kpo ɖekpo ɖekpo, abi miwu gbɛtɔ he ɖo na zan wanyina lɔ, mi gbɛ tin do blɔ, ma gan ɖɔ wanyina ɖo ɖekpo. Mi gbɛ tin do blɔ, mi gbɛ tin do ɖekpo. Nukun mitɔn ma hun, mi gbɛ tɛ ɖo ayigba sin nu lɛ go. Mi gbɛ tɛ ɖo nu e mi wa mɔ gbɛ lɔ mɛ go. O gbɛ e ma yin nugbo lɔ. N ɖo mɛ vivɛ ɖe to aga nugbo e. Yɔkpɔvu tɛnmɛ wɛ e te na mi, nɔvi tɛnmɛ e te na mi. E kɛ nu gbe ɖokpo ɖo lɔ, e ɖɔ mɛ ɖaxo ce, be a ka yɔn ɖɔ mi ɖɔ, o gbɛ e lɔ ɖe mi to mi mɔ, bɔ mi nɔ mɔ o akɔta lɛ, o togan etɔn lɛ, o migan etɔn lɛ, bɔ ye nɔ yi wa ye na yi azɔn mɛ. E ɖɔ be a ka yɔn ɖɔ tito gbɛtɔ tɔn wɛ? Gbɛtɔ wɛ bayi nɛ mɔ. Enɛ lɔ ma yin Jiwheyɛwhe sin jlo kpikpe mɔ. Bɔ n ɖɔ, a mɔ nukun jɛ e go. N ɖɔ ahan. Be ɖe a wo mɔ nukun jɛ e go le, bo nyɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe to ɖiɖɔ na we ɖɔ: Din jlo ce kpikpe na ɖo wa. Din jlo ce kpikpe na ɖo yi wa. Wɛ n ɖɔ nugbo wɛ a ɖɔ. N tin bo to ɖɛ lɔ xo. E do do hia mi nu e yin jlo kpikpe tɔn. Haleluya. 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 Bɔ a na ɖɔ na we n ka na nɔ ɖɔ xo ɖo o gbɛzan ce ji ɖo na ɖo fla nya. Ɖɔ xo afɔnnu ni a fɔn. Hwenu e o xogbe ɖe a na ɖɔ ɖo hlan kɛntɔ mɛ zɔn bɔ a ma yi nukɔn, mɛ zɔn bɔ a ma gblo ada, a ma da asu bɔ a ma ji vi. Ɖɔ xo gbɛ tɔn enɛ lɔ ɖo gbɛzan towe ji. Bo a na ylɔ yinkɔ towe. Bo na ɖɔ Alima wɛ nɔ yin. N do gbɛ ɖayi walɔ nylankan. Nu ɖiɔ tɔn ɖe ma sɔ ɖo acɛ to gbɛzan towe ji. Ni a do yi, o nylan ma sɔ ɖo acɛ gbɛzan towe ji. Bɔ xogbe nɛ ni a ɖo ɖiɖɔ, o xogbe towe ɖo acɛ. Ni a wo klan nu towe ɖo vo. Bɔ a ma sɔ zun mɛ ba, a ma sɔ ɖɔ danu ba. A mɔ ɖɔ e na wa azɔn. Ɖo a mɔ ɖɔ nu e yin walɔ nylankan, linlɛn nylankan, nu e ma na gigo Jiwheyɛwhe lɔ lɛ, xixlɔn yetɔn e flɛ, acɛ yetɔn lɛ nɔ flɛ, ɖiɖi agan lɔ, ye mɛ kpo ye jo do ɖo ayi ɖo. Wɛ a na yi ɖɛ yi xo te, a nɔ gbigbɔ Klunɔ tɔn, yi nu ce kpodo ɖɛ ce ati linlɛn ce kpo bo hɛn mi na ɖo ɖɔ xo ɖo gbɛzan nyɛsu ɖe tɔn titi ji. Na ɖo ɖɔ xo, na ɖo fla nu e sin gu n ɖu lɛ, o kan e bla mi sɔn hwɛndo mɛ lɛ, sɔn akɔta mɛ, sɔn o gbeji zɔnlin lɛ mɛ. O kan nu vɛ wutɔ. Bɔ ya mɛ ɖe kpo lɛ, mɛ ɖevo lɛ, ye lɛ to gouvernement lɔ mɛ. Bo ɖo sɔ nu cicici nɔ biɔ moto yetɔn mɛ ko gan nukun kpo wa ɖɔ ha yetɔn nyɔ. Ama yɔ nu ye gbo. Ye sɔ nu afɔn we ja ye nɔ vi avi xɔ mɛ. Ntoli o vɛ gbigbɔ mɛ tɔn. E do xu ye. Ɖo gan ɖe xo, n ɖɔ mɔ na mi, n ko ɖɔ mɔ na mi fo adɛ ni egbe tɛ we le. Ɖɔ gigo ɖe ja ayigba ji, mawenɔ ɖe ma gan nɔ te gigo nɛ nukɔn. Wu ka ɖi e ci yɔyɔ na mi. trɔ jɛ, na mi ni sigan do wle awu, na do sigan yo yi gigo lɔ gbɔn akɔta mɛ, akɔta mɛ. Wɛ a na ɖɔ Oklunɔ, lilɛ ɖɛ ce, na do sigan nɔ ɖɔ oxo gbɛ tɔn, oxo vɔɖiɔ tɔn, oxo nutunɖote tɔn, oxo e na wɛn xixlɔn na o nylan kpodo o dondonu etɔn kpo to gbɛzan ce mɛ. Yi gbe towe ɖaga bo xo ɖɛ baba to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mi wa na do xo ɖɛ ehe nyi oɖɛ awetɔ, na do biɔ we na ni yi gbigbɔ towe sin acɛ do ɖɛ mitɔn ji, do linlɛn mitɔn ji, do nu mitɔn ji, na finfɔn mitɔn, yiyi mitɔn, zinzɔnlin mitɔn, mi ni nɔ tin na do ɖɔ xo gbɛ tɔn, oxo e na hɛn acɛ nylan tɔn gble to gbɛzan mitɔn ji to Jesu sin nyikɔ mɛ. Onylan e do xlan, onylan he mi wu lɛ lɔsu yi wa do mi ji, oxo e na fɛn akinkɔn na onylan lɔ, na mi mi ni nɔ ɖɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Nu e nyi zinzan walɔ, hwe lɛ kpo nu tɔn, he ma na gigo Jihweyɛhwe, he to ali glɔn na mi, na mi sigan do yi nukɔn. Mi xo ɖɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ, na mi xixlɔn, na do sigan nɔ ɖɔ xo do ye go. Mɛɖe lɛ tin bɔ ye ma tɛ sɔ mɔ nukun jɛ nu mɔkɔ lɛ go, nylan lɔ lɛ go to gbɛzan yetɔn mɛ. Ye ma ko sin ayi bo lɛnkpɔn, ye ma ko sin ayi bo can bo ɖe ɖo vo, ɖe ɖo vo. Hun ayiha yetɔn bo na ye baba, na ye sigan sin ayi bo kpɔn, na do sigan do basi ɖe ɖo vo lɔ. Na axɔɖu towe ni sigan do wa mɔ ye to gigo towe mɛ, na gigo towe akan coco to yɛyi mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Se bo do acɛ ji to Jesu sin nyikɔ mɛ, mi xo ɖɛ lɔ te ni shɛ. Bɔ weta atɔntɔ he mi na yi do xo ɖɛ, e tin to Jelemia sin we mɛ. Jelemia, ota etɔn 4, ota etɔn 4, afɔ etɔn 3, ota etɔn 4, afɔ etɔn 3. Jelemia sin we mɛ, ota 3, ota 4, ota 4 wɛ, ota 4, afɔ etɔn 3. E ɖɔ ɖo le, na le wɛ Oklunɔ ɖɔ xlan omɛ Juda tɔn lɛ kpo ɖo xlan Jelusalɛm, ɖɔ mi jlo ogle gbogbe mitɔn, ogle gbogbe mitɔn, bo ma sɔ do nu do owun cɛncɛn blo. Mi jlo ogle gbogbe mitɔn, bo ma sɔ do nu do owun cɛncɛn blo. Wɛ a na ɖɔ ogle gbogbe towe lɔ tayi ɖi ayigba. Gungbe yɔyɔ ɖevo nɛ n sɔ mɔ to fi din nɛ. Ayigba lɔ do nyi ayiha, ayiha towe, ayiha ce. Mi ɖo na jlo e, wɛ n ɖɔ ɖayi, ɖɔ a sin ayi, bo na klɛ mɛ kpɔn, klɛ mɛ kpɔn, can ɖo vo, can ɖo vo, can ɖo vo, can ɖo vo. Ehe ma nyɔ. Ehe wɔ ma na gigo Jihweyɛhwe. Ehe wɔ a, wɛ a baba ce abi iya ce gbɔn e ko nɔ ɖo zinzan nɛ. Ehe o, mi gbɛ ɖayi, okan ohun tɔn, mi to winwɛn to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ntoli o ji mi gbɔn gbigbɔ dali. Azɔn ɖe e nɔ wa ɖo gbɔn xogbe enɛ lɔ dali nyɛ. Wɛ ni a ma ka do nuvɛ nu ɖe go a, a na wɔn ji. Kabi ni a ma wɔn ji a, nuɖe lɛ na zin we do do. Kabi nyɛ wɛ na ɖu, na nu, asi na tsɔ, asi na tsɔ vi, na wa he. Azɔn enɛ lɛ kpo na yi xixlɔn asi we, bɔ a ma sigan do basi. Wɛ a ze gbe towe ɖaga, bo na ɖɔ Oklunɔ e, vɔ xixlɔn ce zun yɔyɔ, vɔ xixlɔn ce zun yɔyɔ, na do jlo ogle gbogbe ce he nyi ayiha lɔ. Na vɔ xixlɔn ce zun yɔyɔ, ze gbe towe ɖaga na do xo ɖɛ baba to Jesu sin nyikɔ mɛ. N xo ɖɛ na mi, n xo ɖɛ na Benɛ vi to lɛ kpo. Na ni vɔ xixlɔn mitɔn zun yɔyɔ, ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ to agun mɛ, to hwɛndo mɛ. Ajitɔ lɛ, ajinɔ lɛ, ogan lɛ, agungan lɛ, agunvi, otavɛ, tanyi, onafɛ, onylɔɛ, cousin lɛ, cousine. Vɔ xixlɔn mɛ kpo tɔn zun yɔyɔ to gbigbɔ mɛ. Na mi sigan do jlo ogle gbogbe mitɔn. Na mi ni ma do do nu do owun tɛntin blo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Gɔ alɔ na mi, na mi xixlɔn, mi ni sigan do tindo jlɛ ɖe ɖo vo tɔn, azan ɖe ɖo vo tɔn, na do sigan do ze miɖe hwla, na do sigan jlo ogle gbogbe mitɔn to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ojlɛ ma tin din, na do ɖɔ nyɛ wɛ xɔ he, nyɛ wɛ ɖo he, nyɛ wɛ kple he o. Ojlɛ mɛ mi te din, ojlɛ mɛ gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo ɖo na dɔn eɖe ɖo go, dɔn eɖe ɖo vo, na do sigan do din Jihweyɛhwe, na do din nukun towe mɛ mɔ, ntoli gigo ɖe ja ayigba, na do ɖe ɖo vo, mɛ he yin towe, ati mɛ ma yin towe. Mɛ yin towe lɛ na biɔ gigo towe mɛ, na do sigan do ɖu axɔlu to fi a na zo ye ɖayi ɖo ɖokpo ɖokpo na gigo towe akan coco. Bɔ mi xo ɖɛ, ɖɔ xixlɔn mitɔn ni zun yɔyɔ, mi sigan do to azɔn lɔ wa to hwe lɛ kpo nu. Na gigo towe akan coco kɛɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. A ɖɔ gbɔn mɛmɛ sunnu enɛ lɔ he tin to Abidjan sin nu mɛ ɖɔ, yisenɔ lɛ mɛ wɛ, kpodo malenu lɛ mɛ kpo ye mɔ nylanwatɔ titengbe te, to jlɛ mɛ mi tin te. Bɔ n kpɔn kaka, n ɖɔ nugbo wɛ. N ɖɔ nugbo wɛ ma, nugbo wɛ. Ma gan ze miɖe hwla do we. Shigba, sɔ ɖe mi to gbe towe se gbɔn, ntoli nyɛ nyɔ ɛ ɖɔ gbigbɔ towe wɛ tin to mɛ enɛ mɛ wɛ ɖo to xo ɖɔ. N yin ɖokpo to mɛ jɛ vo lɛ mɛ, to mɛ jɛ la mɛ, na do sigan do ze ayiha ce wa xwle we, bo biɔ xixlɔn, na do wa azɔn do ayiha ce ji, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Biɔ xixlɔn na hwɛndomɛnu ce lɛ, agun he gbɔn gbɔn lɛ, agun e tin to Bénin to mɛ lɛ, otogan lɛ, yewo mi gan lɛ, yewo yin yisenɔ ati yewo ma yin yisenɔ lɛ, ntoli ye mɛ kpokpo ata ɖo ehe yin conscience, bɔ wiwe ɖɔ conscience lɔ tayi ɖi hinhɔn towe to ayiha mitɔn lɛ mɛ. Wɛ, oxo we ɖɔɖɔ mlɔ na yi wɔn na yi hɔn sɔmɔ, bo ze ovi towe akan coco ɖo hlan, ovi towe akan coco ya ze hlan, miyɔn gban towe ya ta ɖo ayiha lɛ mɛ. N xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ, ɖɔ a ni na mi hihlɔn, mi sigan ɖo wa azɔn, na ɖo basi e ke yin jijlo ogle gbɔgbe mitɔn tɔn lɛ ɖokpo ɖokpo to Jesu sin yinkɔ mɛ. Se bo do acɛ ji baba. To Jesu yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te. Mi shɛ. Bɔ ni a yin mɛ ɖe bo wa ɖɔ, hɛn, nu e hɛn nyɛ go, e sɔ sinyɛn hugan ɖe ya to ɖiɖɔ be, ni nyɛ damlɔ, n nɔ mɔ ɖɔ n tɔn sɔn awu mɛ ma, bo nɔ jlɛ lɛ to fi lɛ, a gan mɔ tun ɖo te. A sigan mɔ tun ɖo te wɛ Oklunɔ ɖo ɖɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ mi na xo ɖɛ din vie, bɔ ni mi xo ɖɛ, na ɖɔ na we ɖɔ, xo kpo ɖo na mi to ɖɛ kpodo nubibla he lɔ kpo mɛ. Toli, oɖɛ go ɖe lɛ tin, bo na xo do mi azan e ja lɛ mɛ, bɔ mi na ɖo wɛn kan na nu sukpɔ. Bɔ mi ni xo ɖɛ, baba to Jesu sin yinkɔ mɛ. E sɔ wa tin to nukɔn towe, ɖe ye ko ze kunkan yetɔn lɛ jo na aze, ye ko ze kunkan yetɔn lɛ jo na owɔn, ye ko ze kunkan yetɔn lɛ jo na huhlɔn, hihlɔn nylankan, he ma na gigo yinkɔ towe, ye tin to nukɔn towe, ye tin to azɔn wɛn. A na emi gan mɔ tun ɖo te ɖo, baba se ɖe e se gbe towe, bo wa ehe yin okan lɔ ji, na ɖo jɛ ɖe ɖo vo tɔn, to ɖɛ lɔ mɛ kpodo nubibla mɛ kpo. N xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ, aze kan ni wɛn. Owɔn kan ni wɛn to Jesu sin yinkɔ mɛ. Nu e ye ze ye ɖayi na, nu e ye consacré ye na, mɛ ɖe lɛ tin ye ze ye ɖayi, ye ɖɔ ehe lɛ hwɛndo wɛ ye na kpɔn, ehe lɛ hwɛndo wɛ ye na jla ɖo, ehe lɛ hwɛndo ye na gɔ kɔ na, Maria kaba. Ye ma din Jiwe wɛ ye ɖo gbɔn dali yetɔn, na ɖo nyɔn nu e jɛ wɛ hɛn ye wa ayigba ji wa ɖo a, bɔ ye wa tin to legbe legbe mɛ. N xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ni nɔ mlɔ jɛ wɛ gbɛ ɖe ye ɖo Afrique de l'Ouest to Benin sin ayigba ji, bɔ ye ko kpe ha we to Klisti mɛ, bɔ ye ka wa tin to ɖe kpekpe, bɔ ya ye ma sɔ kpe ha we to Klisti mɛ, bɔ ye lɛ gba tin bo to nukun bia na ye to gbeɖiɖe lɔ dali, to oylɔ towe sona lɛ lɔ dali, to Jesu sin yinkɔ mɛ, ye ni mɔ kan tuntun, ye ni mɔ kan tuntun, ye ni mɔ kan tuntun, ye ni mɔ kan tuntun. Hihlɔn enɛ lɛ kpo sin acɛ to gbɛzan yetɔn ji, n yi omɛ he a yin Klisti Jesu ta yi bi ma to, bo ɖo bua kplɛ kpo. To Klisti Jesu sin yinkɔ he a yin mɛ, oyinkɔ he oku nɔ se, bo nɔ sisɔ, bo nɔ hɔn, aze nɔ se, bo nɔ, bɔ hihlɔn etɔn nɔ gble, acɛ etɔn nɔ gble, azɔn etɔn nɔ gble, manda kabalaba. Hihlɔn enɛ lɔ ze, bo nɔ bua, e yin okan nylankan hwɛndo mɛ tɔn lɛ, he bla gbɛtɔ sukpɔ ɖo bibla oku tɔn mɛ, bibla nylankan mɛ, to Jesu sin yinkɔ mɛ. N ɖe gbe ɖɔ ye ni mɔ tun ɖo te. N ɖe gbe ɖɔ ye ni mɔ azɔn hɛn gbɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mɛ ɖevo lɛ tin onylan lɔ tin to ye mɛ. E bo wa hɛn awutu nukɔn kɔ wa. Gbigbɔ towe, he yin gbigbɔ gbɛ tɔn. O la ka sa ta la ba. E biɔ ye mɛ. E hwan ɖɔ na onylan lɔ sɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Nu he onylan lɔ ɖo nɔ ɖu, bo ɖo ɖu adondon to gbɛzan yetɔn mɛ, to Jesu sin yinkɔ mɛ. E ya yewu lɛ su gbɛ gbe na lɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ojlo lɔ ku to ye mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ gbigbɔ towe yi ogbɛ yɔyɔ. Na vɔ fɔn yɔyɔ, na vɔ jla ɖo, na tun ɖo te, na wuwu le, na ɖo mɔ gigo yɔyɔ he ja ayigba lɔ ji. Se bo do acɛ ji baba. To Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, mi shɛ, mi wɔna, mi wo do cɛju gban lɔ vlɔ sɔ yi, ma gan sɔ yi nukɔn gan mɔ. Ahɛn, a xo ɖɛ, angbe xo ɖɛ, xo ɖɛ towe ɖe, a xo ɖɛ towe afɔn tɔn, a xo hwemɛ tɔn, kabi après-midi tɔn ɖiɖi yovogbe lɛ nɔ ɖɔ ɖo, ma sɔ a xo hweja etɔn wɛ co ɖo tun. A mɔ nu ɖe na jɔ. Zan mɛ ni amlɔ ma sɔ sa we jɛ wɛ. Sisɛ ɖo ɖɛ mɛ. Ni asu kpa te, asi kpa te, wa tɛtɛ bo tutu sɔn akpa etɔn bo ji agbaji abi kpa mɛ, bo yi ɖɛ bo yi xo gli. A mɔ nu ɖe na jɔ. Olo hun ɖo mi ji. Mɛ wiwe lɛ tin to mi tɛtɛ, nukun mitɔn ma mɔ, shigba ye tin mi kpa. Mi n ɖɔ do ce, bo sɔ yi nu ɖɔ do mɛhwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. N ɖɔ n do mi ɖɔ mi ni ku ɖo ta ɖagbe, ɖo gbɔn ɖɛ lɔ dali ɖo ta ɖagbe tawun ɖe wɛ. E ɖabɔ, mi nɔ ganji, e sɔ yi sɔ.